Yan, Soy, bayu ing eganagana, Soy, ngeni, atyu kami ngeni kening Bacolor, Pampanga, Soy. Yun, Skyway Hotel, pero ali kami mag-hotel, Soy, a. Siyempre, bayu ing eganagana, lumakad ke pa, papunta kami keng daran ning abe ku i Wendy Kailong Vlogs. Yan, lakad pa, lakad, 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 lakad anggang mapali. Tsaka ke biglang tinutuk yang antena ning bale mi, ay, yan, kaya pala ita kuryente yang tower. Ay, ta pang metung, o, katas da ne, Soy, maglakad ta pa, Soy, yan. Tutuk tayu keng kanal, maglakad-lakad ta pa kabang mapali, tsaka bigla yang tutuk kang Kailong Vlogs. Yun, minta ke keni, Soy, anggang ala keng dadalang payung, kapali pala kening Pampanga, Soy, e yu sinabi, makanyan na ko man. O siya, Soy, maglakad-lakad ta pa. Yun, bigla ta nang atyu keng kari Tita Pe, keng daran nang Kailong Vlogs, kang Wendy, yan, lungub ta na keng bale da ne. Yan o, apin keng karela ini, Soy. Atyu kami ngeni kening Bacolor, Pampanga, Soy. Yan i Tita Pe, o. Yan o, maglutu ne, Soy. Kaway ka pa, Tita. Yan o, timan mu, ginawa i Tita Pe. Katula na, o, neng Pasku na. Yan o. Lumawe ta gulut. Yan i Tito Panoy. Mag-pool la, Soy. Galing na yatang mag-pool, Tito Panoy, o. Pakalawe na ku pa mu. Ini na ku pa ikit ulit. Tinira neng bapa ing pool, o. Kagaling nang bapa, timan mu, aswak ne ing pitsa keng busbus. Pigturut ne ing pool, Soy, o. Kagaling na mag-pool bapa. Yun. Lokal la na keni, Soy, yun, atin pang kubu. Kening gulut dang bale, Soy, yan, o. Timan mu, maka-ready ing juice. O ing videoke. Magkanta la pota kanyan. Siyempre, unang maranup ta, mangan ta pa, Soy. Yan, o. Ay, ling danupan. Bigla neng tinutuk keng ulam a manyaman, lutung toyung malangi at manuk. Yun, oy, kalasa ne, Soy. Dana, tikman ke nandin, Soy, sobra ya kanyaman. Ini, kalupit a lutu ku, ya manyaman. Maglutu ren taga Bacolor, Pampanga, Soy. Yun, no? O, subu ta ya ne, Soy. Ih, wa, kalasa ne, Soy. Langut, langut. Yan. Kaya riming mi nga, Soy, bigla migkanta i Wendy. Yan, no? Silip-silip ing anak, idol na ku ata ning anak. Yan, timan mu, makatagay, bapa, singkapan ing gas, agad din chin. Yan, may, timan mu, pinye ne kanaku. Sige, bapa, pay na ku pa, kakatibuk kami nga ne. Pangit ang ugali mo. Pero, ge, aku nang kune, Bap. Shot ku ne pinandi kanini, Bap. Nyaman na yata ing pulutan, Bap, na ning pulutan tam, Bap, tikman ke nandin yan, Soy, barag ya, anu yan, Soy, barag. Amang kang barag, Soy. Pota mabarag ka na aku, Soy. Sintikman niya yan. Iya, natakman na ne Soy ku kanini. Uy, tana, ikmul na ne, Soy. Piglangut niya pa mu, pangay, sune mu yang lual mata. Gago!